Kada ada orang. Aja bat di sini nah. Ada. Jangan mau dulu, Bu. Tahu bagawi ja kada ingat lawan nang ampunnya. Kaya apa nah, dirapiakan dulu nah. Nah, betul saja tinggal anak susi terumpung lawan nah. Nah, bah, ini bah, uma. Nah, sembahyang lah sudah dulu nah, waktunya nah. Kada bagawi tarus, kena memikirkan dunia aja lah sudahannya kaya ini. Nah, sembahyang lah dulu nah. Nak sholat ini ke rumah nah, menuju rumah nah. Ada jua ayam lagi nah, nak dijual nih. Ah, habisan nah. Nah, ada jual di pangkalahan nah. Aku lah terus main bahasa ayam. Ah, mau apa lah nah kaya ini nah. Cari duit. Mau apa lah nah kaya ini, nang dijual kadada lagi nah kaya ini nah. Apa ini? Ayam habis. Huh. Bah, urang kadada nah, kemana ini? Mana urang ini? Bah, ini kosong, urang kemana nih? Urang apa begawi ini? Ada gawian nah. Wah, santai aja lu nah kayanya. Memikirkan duit kedada ini, ayam habis. Berokok aja lu, santai lu nah. Nah, ini. Mau lah. Nah, berokok ja dulu nah. Beli barang rongsokan, beli besi bekas. Bakas bini jangan dijual, bakas laki jangan dijual. Mencari nafkah, mang ai, jual besi. Ah, hilangan kan sudah nah. Ulun kada bisa, ulun kada bisa mengambil besi. Kadada ulun. Ikam jual bini bakas, laki bakas urang ja handak nukari ah. Mana nukari? Kada, ulun nukari besi ja, makanya ulun tangati tadi. Di mana yang banyak? Nah, di sana mana nah, banyak nah di sana nah urang nah. Tarus ja lurus. Nggih. Aku handak tulak dulu lah. Eh, nah. Aja. Bareng nah. Makasih banyak. Eh, ke Hongkong aku mantar. Nggih, makasih banyak. Arab Saudi juga nah. Nggih, ayo ja. Makasih banyak, Mang. Nggih, besi bekas. Barang rongsokan. Lain bini lah dijual lah, besi bekas. Besi. Ada suara tukang besi nah. Besi bekas. Man, man, man. Betukar besi kah? Ada kah? Ada dijual? Ada nang dijual nah. Ayo. Eh, hadang dulu lah. Ambilakan besinya dulu. Ini pang besinya dijual, paman ai nah. Oh, nah. Baiklah ini. Anu pang pina rusak-rusak mah sedikit. Oh, anu jua besinya. Kada apa-apa. Yang penting ada besinya, kawa ditimbang jua. Yo, andak dulu. Anu ditimbang. Apa lagi, ada kah lagi barangnya? Ini aja pang dulu dijual nah. Besinya tuh nah. Timbang aja dulu lah. Eh, berapa nih, Man, sekilonya? Ayo ha, 50 udah tukari saya tuan. Aja barang aja, mang ai nah. Oke. Eh, ada, asin duitan. Amang, duit gugur teh. Ambil. Bah, bujur amang nih. Eh, makasih banyak, baik banar pian nih. Nah. Iya lah. Bah, pas banar kayanya nih asin duitan, ayam habis teh jual. Mana. Iya, iya. Iya lah. Jual emang lah. Dari laban ulun nah, iya. Nang membari belabeh. Oke. Pas pada nang asin duitan, ayam habis teh jual kayanya. Bro, handak bulik tuh nah. Hei, bulik ya. Mana apa bulik bakal lakas? Ya, hati-hatilah kalau terlanjang satu om. Bah, handak ke gudang lu nah, menyimpan gawian nah, kadap jua harinya nah. Kaya ini. Tuh. Kaya apa nih lah? Nah, kemanaan pakasku nih? Hilang nah, mana ini, handak siup sama aku nah ini nah. Tuh, mati dia kaya ini, anak siapa mati. Nah, mati ya dulu nah anak buah raru ini nah. Aduh, mati aja nah kayak ini. Siup, aduh, betul. Pak Haji, umpat lalu, Pak Haji lah. Sana nah, mencari benang pakas ulun hilang. Nah, paman besinya, paman besi. Apa, Mang? Bujur, bujur. Hah? Ini. Aduh. Kalau ini malingnya kaya bebek bujur. Bujur. Apa kakanakan nih? Muhangan dada. Kalau udah cabuakan nyawa. Kalau ini malingnya kaya bebek bujur.